Bekkunore pattur turu. Ei Changma pocchono series-ot tomare mui bekkunore ei pocchonani sunibar hojoli gorongor. Bego poille pocchonno obode Bono Bilas. Sale ami ei Bono Bilas pocchonno suni sei. Ette bele elo ikko ek bucche. Tar elode ikko guri ji. Ta nangan Rangabi. Rangabi jokkene sigon elo, sokkene ta mabo nahi mori jiyegoi. Senottei bucche ikko rani milere gor docchegi. Ei rani milebottuno bele arekko sigon ji elo. Se sigon jibo nangan olode Halabi. Te sebeden Rangabi a Halabi ek somare tan, ek somare dangor odon, dangor oyon, ek somare yo hamot jan. Mattor buri ta sadanga jibo Rangabire ittugo nahi bele honno pai. Ekka ter beder ole bana bele per per aidi. Indi ta nijor ji Halabire omohodo noniye gore. Nohei nohei habai bele. Senottei noniye Halabi gorot pachcham hode hissu no jane. Hamot nadung nadang. A Rangabi olode hamot toktokke, bek hamani habet. Sekkene dan pagana okto. Jumo danun buk boron guri ranga ranga guri pakkon di. Senottei Rangabi a Halabi nit matte nahi dijone jumot pek raga jan. Jumot ekkan tareng gorot boi tandoi, sittun pek dabandoi. Tareng gorot boinei tara tak bacche bacche pek daban, pek ragan. Tara gido suru suru hon, enanyin gurinei. Turu turu baille, pani hele sorajjo, dan hele murojjo, ama danun tide, poror danun mide, sidu jo, sidu jo. Enikken guri jokkene nahi bele git gan, gido suru suru pek dagan. Jumo lejattun abada guri ekjone nahi enanni guri git gei udido. Di buri re di buri, sudo habi ni guri, toma babore hoyogoi, more jamei nibo ni. Sune sune Rangabi a Halabi duo jone omohodo amok olak. Tara sero pala bilbelelak. Mattor haro jone no delak. Honna sibe? Honna se hodani gei sunelo? Tara babi selak. Dagiyo selak. Daginei honoro so nei olo. Tara sebeden aro gei udilak. Turu turu baille, pani hele sorajjo, dan hele murojjo, ama danun tide, poror danun mide, sidu jo, sidu jo. Tarar somare somare arekbar nahi jumo lejattun sei nodikke manuccho aro git gei udilo. Di buri re di buri, sudo habi ni guri, toma babore hoyogoi, more jamei nibo ni. Gitto Halabi loi Rangabi porak porak guri aro sunilak. Tara amok oi babilak, honna sibe? Ama somare somare honna git gei ude? Tara mone mone ekkai dorelak. Bhut ni hono, debeda nahi? Na hiyo jone jumo lejattun poillei thei ei je gitto gei udi, gei sunar. Tara ar deri no guri pirbor gorot piri elak. A gorot piri enei tarar ma babore ei ghotonan sunelakke. Suninei bucche honekkan hobar agedi buri holo, "Tumiye helleyo juni siyan sunogoi di oi, salen hobade nibo bele nibo, jamei nibo." Te helle Rangabi a Halabi aro jumot gelak. Tara tugunor tarengottun aro git gei udilak. Turu turu baille, pani hele sorat jo, dan hele murot jo, ama danun tide, poror danun mide, sidu jo, sidu jo. Amok obar, amok obar lak. Helle san eccheyo jumole jattun sibe gei udilo. Diburi re diburi, sudo habi niguri, toma babore hoyogoi, more jami niboni? Suninei duo jone tora tanguri hoi udilak. Nibo bele nibo, jami nibo. Se jere tara dibone pek ragade, balokbar tara sei pek dawani gitto geleyo se nodikke manuccho olo. Tara tar ar hono roso nei. Bel jebar okto tara dibone jumottun ton pat togei siyeni dijone dibogi hallongot borei gorot pirilak. Buk buk guri budigun gorot bojelakki. Mattor hallongottun ton pattani negelade negelade abada guri Rangabi hallongottun boreye huju honga, huju bollet delak ikko sigon sap. Denei tara duojono ugure udilak. Halabi jogarot hoi udilo, "O ma, ikko sap." Huju bollet someye ecchede. Rangabi sibe budi loge annyede. Bucche buri duojone selakki. "Oidi na, oidi, ikko sigon, ikko sap." Huju bollebot ligligar. Tora tanguri buri hoi udilo, "Bucche jibo more mari felebatte ei sappo ani dede. Ibe hinnokke mile, edok hingsi." Rangabi holo, "Mui noi, mui no degonge. Huju bollet guri hingiri ecche. Mui ittugo hobor no pang." Buri jogar pare holo, "To babe hoye henei ibe tor jamei annyucche. Ecche tui ibe loge thei pebe." Buri bucchere ujjo guri holo, "Bucche, to jibore ecche redot ei sappoloi huro lurot bani thogoi." Bucche bar bar burire mana guri selo. Buri mattor ohitti mani no parilo. Rangabire ecche se sappoloi huro lurot bani tho puribo puribo. Baddo oi bucche amok guri, baddo oi bucche amok guri Rangabi a sappore redot huro lurot bani thoi pelogoi. Buccher mone mone side, ecche ta jibo hamakkai sabo hudo hei muribo. A buri mone mone huji, ecche bucche jibo muri jebo, muri jebo. Redot tara duno jone gum no eje. Ekjone gum no ejede olode monot duge, aro arekjonor gum no ejede olode monot suge. Moddo redot amottolor huro lurottun bucche jibo Rangabi ta babore dagi holo, "Theng horok horok gorelle ba." Bucche ta jibor robo sunilo. Te tora tangori holo, "Noi de suji, to jamiye siye thengot haru pine dette." Ar ittuk jere Rangabi hoi udilo, "At horok horok gorelle ba." Bucche sebar do holo, "Noi de suji. To jameye siye bangori pine dette." Hanokkon jere Rangabi aro hoi udilo, "Buk horok horok gorelle ba." Tar se poredi bucche holo de, "Noi de suji. To jameye siye alsora pine dette." Se jere nak horok horok, han horok horok, angul horok horok gorer bili Rangabi ta babore dagi holo. Ta babe ekkanor por ekkan jere, ekkanor jere ekkan guri han pul, nak pul, andik ta jameye pine der bili holo. Se jere bucce jibo olor ologoi bel. Suninei buri do omohodo huji. Thengottun duri gilode gilode nak han horok horok gorer song hoi pacce. Se jere tar hoda hoi no pare. Ortat sappoi bucce jibore bek gili pureye. Hi olo ni hi olo? Babi babi bucce goda rettu gum jei no parilo. Sene te benne potte udi ta jibore selogoi. O ma, denei do te amogo ugure amok. Te degede ta jibo rube ronge sonai junjunne ikko nuo bo. Ta hure dol habor subor pinne dol hora ikko morot. Tara dijone pulor bichonot gum jadon. Bucce tora tangore burire dagi anilogoi. Buri eni saide oborup ekkan drisso. Te hi bappiye a hi olo? Bucce jibore dei tar do ingsi buk juli jar. Bucce ta jibore a jameibore dagi gorot tulilogoi. Te ta jibor bhaggoan dei omohodo huji. Indi burir poran sotpodar. Te buccere dagi holo, "O bucce, ecce ama Halabittei ikko jamei togagoi. Bat moja ikko lo, ton moja ikko lo, jamei togei andoi. Laga hacheng ikko lo. Son holat agun baji dibegoi, aguno to pele sappun bare nigili ebak. Sittun pokta mokta se ikko sap hachengot borei bugi anibi." Hoda mujim te langa laga hacheng, bat moja a ton moja jukkol guri dilo. Burir hodai bucche benya madan bat hei dei ikko langa laga hacheng bugi bena ikko dori songola mukke gelo jamei toga. Huddur jei bucche dangor ikko songola lagot pelogoi. Te agun bajei dilogoi son holat, a ari makke ekkan juri sei langa laga hachengo padi rolo. Pung pang, pung pang guri son hola puri jade jade jeredi biret ikko ajobo sap ejette delo bucche. Te dole guri hachengo padinei holo, "Somo jamei somo, bat mojabo ho, ton mojabo ho, somo jamei somo." Sappo jebar hono pot no dei hachengot somelogi. Bucche sebeden hachengor mugan bani di sappore bugi anilo. Gorot lunginei hachengo buk guri tologi a burire holo, "Eiye, jamei ikko anyungoi." Buri daba daba sei saide, oi, dangor ikko ajobo sap. Buri huji olo. Te babilo, jameibo pokta mokta age, bucche jibor jameibottun bej gom obo. Buri hujiye nadung hadung, mane buri hujiye ekkobare najuk hajuk. Jibo jamei pebo, gom jamei. Te belette jadi jadi bat ton ranilo. A por tagode bat hei dei ta jibo Halabire a ajobo sappore huro lurot ek somare bani tologoi. Belette ret huddur olegi buri jibo dagi holo, "Teng horok horok gorelle ma." Suninei buri huji olo, te holo, "O ji, to jameiye siye tengot haru pine dette." Aro hanokkon jere buri jibo holo, "Buk horok horok gorelle ma." Buri holo, "O ji, to jameiye siye al sora pine dette." Se jere bucche jibor bujje jibor san, teyo at horok horok, angul horok horok gorer bile holo. Buri somare somare siyenor uttor dilo. Jerendi buri jibo hissu hoi no parilo ar. Buri ekkena mogolok, han horok horok, nak horok horok do no holo. Te babilo, jameibo ole sei rubora digani nei de. Sene jibore pinei di no parede. Adik hujiye buri retto gum jei no parilo. Benne potte te gumottun udi huro lurot ringi selogoi. Denei do buri ek hijegot amat daba daba bujje gorottun laminei selogi. Buri jibore sappo gilinei peda ting ting oi age. Buri gocche huri huri hanilo, bujjeyo hanilo. Jeredi bujje sappore succeng jadiloi bindenei hurolloi habi mari felelo. Halabire sabe gilinei bujje buri bari guri hanilak. Rangabiyo dunduk hei hei beyal guri hanilo. Mattor hanineyo hi obo? Hudu pebakkoi? Jiyede manuj hi ar ejede? Hiju din hani hudi Halabire sat dinne guri dinei ajero lak pet. Takke takke bujje Rangabire pujor gurilo. "Ji, to jameibor nangan hi? Pujor hiye no goroj?" Ta babor hodai ekdin Rangabi ta jameibottun pujor gurilo. "Humor, to nangan hi?" Ta jameibo holo, "Honye, mo nang hole duk pebe." Rangabi holo, "Duk pele pang, suk pele pang, hona humor ho." Ta jameibo bar bar pujor gurineyo ta nangan no holo. Ekdin Rangabi a ta jameibo gangot gadibatte jelak. Sedinne Rangabi mone mone babilo, "Ecche hamakkai nangan hobor pa puribo, pa puribo." Sene gatte gatte Rangabi ta jameibore aro pujor gora durilo. "Humor, to nang hi?" Humor jobab dilo, "Mo nang inile duk pebe." Rangabi holo, "Duk pele pang, suk pele pang, hona, humor hona." Edokken guri Rangabi bar bar nangan pujor gore, a ta jameibo hoi, "Mo nang inile duk pebe." Balokkon hujuli guri pujor gotte gotte ek somoi ta jameibo babilo, "Edok hujuli guri pujor gorer jokke nangan hombe." Sebeden te panit gottona song dubinei holo, "Mo nangan Bonobilas, Bonobilas." Hodan hoi motton te panit dubilo. Dubilode ar dubilode, ar bajadi no udilo. Rangabi dubi dubi bijirei ta jameibore bari guri togelo, mattor no pelo. Jeredi babilo, ole sajuri no jane hinei panit dubi baji jeye. Sene sora lamudi toga gelo. Jeredi hono bajadi ude nahi. Gango pare pare te lamonye toge toge gelo. Jade, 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 balo dur song adi jei Rangabi ganganor dangor ekkan tanjang lagot pelogoi. Siyot luminei gangan jen ojol tanjang bei ikko dangor a digol sillo padot sommegoi. Rangabi ojol tanjangor pare pare ekkan ludi duri sillo gatto bei tole lammilogoi. Lami purenei te delogoi siyen ekkan judo rejjo. Ojar bam. Gaje gaje phul pudi agon. Sona sona sotte bajo phul. Gaje gaje pagana phol. Rangabi pet porai gajottun phol pari helo. Pedor buk marelo. Emen somoi te sunede podang podang hoda, holok holok aji. Te rini sei degede ek jak potpotte gabur mile hum horot guri pani hoja etton. Bindejor honnani honna igun babinei te pollei tebar munjuk gurilo. Sebeden te ganganor jiyot tanjangor pani puri dangor ikko silo murong oye, se hure ikko jubur gajot udi pollei rolo. Gabur milegune hirimiri hoda hoi hoi aji holok holok guri sillo murungo parot humon tolakke. Se jere mue mue sasi guri bojinei gop diye durilak. Ikko gabur mile holo, "Sunyo ni, ama rajhumor Bonobilaje bile manei rejjot jei ikko manei mile loye goi di." Sunine arekjone holo, "Honna hotte?" Gaburi uttor dilo, "Rajgorot ho hi gotton de?" Siyan suninei onyo ekjone holo, "Rajhumora manei milebo loge guri anye nahi?" Gaburi holo, "Na, na, no ane. Hingiri ani do? Rekkojo gorot manei mile thei pare deni? Pele do ar hora song sabe hebak." Onyo ekjone holo, "Hingiri hedak? Bonobilajor dore hiyo jone sok tuli ringi sei paribak ni? Buro raja murinei ikkine Bonobilaje rejjot malik. Ta muk honna hei di paribo?" Sei bek hodani suninei ikko nadung nadang mile, ikko nadung nadang milei holo, "Ecche ami hittei edok pani boi pettei? Rajgorot hono mejbang obo ne na?" Ta hoda suni bek milegune aji udilak. Tara holak, "Oi de se, bor mejbang obode. Hobor no pas, rajsumor Bonobilajor higettun manei baj doi dibatte pani boi pettei." Jubo serettun Rangabi tarar bek hodani sunilo. Te babilo, salen do igun bekkun rekkoj, manei dok duri agon de. Te aro babilo, ikkine te hi guribo? Gorot firi jebo na tarar mujunge beda dibo? Tarar hodaloi iyan te dole guri met gurilode je hamakkai Bonobilaje tare ragele rekkojjune tare hissu guri no paribak. Mattor Bonobilaje tare sai na no sai, siyan hobor pebo hingiri? Te mone mone egem gurilo, te sur guri ikko humot ta andikko bori dibo. Andikko pele Bonobilaje te ecche de siyan buji paribo. Balokkon song gop sop dinei milegune pani borinei gorot firi gelak. Tara ege ege humo pani dalinei Bonobilajore gadei diye durilak. Emen somoi buk guri andi ikko Bonobilajo horot pani somare purilo. Logot togot Bonobilaje andikko luge rolo, luge tholo. Te andikko dei motton bujilo de ta milebo, ta mokko ei rejjot lungegi. Te gadi purong no purong ode no ode, huo dangor hitte, Huo dangor hitte gelo. Huo gangor hitte gelo. Tare dei ta mokko Rangabi jubo serettun nigililo. Bonobilaje tare aja guri gorot anilo. Manei milebore dei bek rekkojjune sot putte oi udilak. Durottun ek dagi mu sok sok gora durilak. Lube ek dagiye ek rini sei rolak. Ek dagir hebatte muo pani pojjonto ejer. Bonobilajo mabo Rekkoji burir muo pani ejer. Mattor Bonobilajor dore hebar hoda muondi hoi no pare. Bonobilaje begor obosta bujinei holo, "E manei milebo mo mok. Hiyojone eta hitte rini se no peba. Etar hono ekkan ole toma begor hobal hurei dim." Bonobilajor hodai ta ma Rekkoji buri madi udilo. Te holo, "Manei mile rekkojo gorot te paribo ni? Ama ham horoj te paribo ni?" Bonobilaje holo, "Siyanotte tomar side gora no puribo. Mui agong. Tare mui bek ham horoj sigei dim." Bonobilajo hodai hiyojone ar no madilak. Bege sup guri rolak. Sidinnettun duri Bonobilaj a ta mokku Rangabi suge sandiye a hujiye hajiye nek mugor jingani arambo gurilak. Ta ma a onyo rekkochchune hono ekkan hoi no paron para Bonobilaje onjur soge sok guri thai. Ta mokkore potti goro hamani bol de. Ingiri hono ter beter nei guri tarar dinun hadi jar. Mattor Bonobilaje onjur gorot boi thebar noi. Maje moddhe te jarot sigire jai. Bonobilaje no thele Rekkoji buri manei milebore nanan babotte duk diyo sai. Nanan babotte duk dido sai. Ekdin Bonobilaje jarot sigere jeye. Indi Rekkoji buri manei milebore duk dibettei tare ekkan agatte ham baji dilo. Te dangor ek dul sojjo udonot sididi manei milebore holo. Udonottun igun ikko ikko guri pedei tul. Udonottun ikko ikko guri ei sojjo bijon pedei tul. Mattor, mattor ikko aji gele hom ole tore hobal urei dim. Rangabi Rekkoji burir hodai madittun ikko ikko sojjo peda durilo. Mattor ingiri hi pede purai ni? Te bujilo, tare binama duk dibattei ei agatte haman Rekkoji buri bajei dede. Igun pede purebar noi. Sittuno ikko ikko guri pedana. Tuo te dadangiye rodot sojjogun peda durilo. Pedade, pedade, pedade tar sogo pani pet bette, ber bette guri ejer. Indi jarot badol duri Bonobilaje siger gotte gotte jonge, Bonobilaje siger gotte gotte bonger. Abada guri tar badolan adottun juri pocche. Sebeden te hono ekkan omongolo side guri hoi dilo. Ado badol juri pol, na jani honnyar hi al ol. Sebeden Bonobilaje tar siger no guri pirbor gor mukke firi elo. Goro hure jeinei te degegide ta mokkor benal obosta. Te bujilo iyan ta mar horom. Manei milebore duk dibatte te agatte haman bajei diyede. Sene teyo gorot beda no di mondor jobinei bek hogun dagi anilo. Te tarare holo, "Jo, tumi bek sojjogun hudi hudi dullot tuli dogoi jo." Bonobilajo hodai suninei bek hogun milinei sojjogun tulo durilak. Hanokkono bidiri tara bek sojjogun tuli purelak. Mattor odottun ikko sojjo hom olo. Bonobilaje bujilo lubo guri hono ikko hoi lugei rageye. Te bek hogunore uddiccho guri holo, "Sojjo ikko hom oye, honna lugei rageye ho. Sojjobo no pele mattor tomar begoro hobal purei dim." Bonobilajor hodai hogune honna lugei rageyegoi sibere toga durilak. Jeredi hanong hanong guri ikko pedoli hoi holo, "Mui rageyonge." Te logot togot sojjobo ogoli dilo. Sojjogun ode ot tulinei Rangabi Rekkoji buri sidu jei hologoi, "Ma, bek sojjogun tuli purelung." Bek sojjogun tuli pureyon. Ode ot agon na nei rini sagoi. Rangabi hodan suninei Rekoje buri amok oi manei milebor muo hitte hanokkon rini seit rolo. Sebeden te udonot jei selogoi. Oi, bek sojjogun ode ot tulo oyon. Te amogor uguri amog olo, babilo, manei milebo hingiri ei haman gollo. Hanokkon amog oi babinei Rekoje buri iyej gurilode manei milebo pokke ei haman gorana sombob noi. Siyan hamakkai Bonobilajo ham. Sebeden te sire larenei holo, "Har horom re, har horom." Iyan Bonobilajo horom. Rekoje buri ar manei milebore hissu no holo. Indi Bonobilaje hora huri song goro hure pollei tei jeredi te gorot firi elo. Onyo arek din Bonobilaje sigere gelo. Sidinne Rekoje buri udonot biret ikko jung padenei manei milebore ikko hana hum dilo a holo. Ei hummo loi gangottun pani ani ani jungo borei de. Manei milebo hummo hanat lonei je gangot pani boribatte gelo. Te gelode hummo tolat satto hana. Jokkele Rangabi sora gangottun pani hoja jiye, delode hummo tolat nahi satto hana elak. Pani burinei gorot ette ette bek panigan toledi puri jai. Tuo te Rekoji burir hodai gangottun ujuni, gangottun ujuni lamuni guri guri, ujuni lamuni gora dollo. Jettoman pare nigire nigire jungot ittuk ittuk guri pani te borelli. Mattor ittumo jung se pani loi buribar noi. Tuo Rangabi hani hani pani buor. Indi sigeret gotte gotte Bonobilajor badolan adottun juri purilo. Sebeden te hoi udilo, "Ado badol juri pol, na jani honnyar hi al ol." Omongolo dei Bonobilaje pirbor gorot piri elo. Goro hure jei Bonobilaje degegide ta mokko ikko hana humboi pani boi par. Te sebeden satto mogoi hangarare ugum dilo. Manei milebor hummo bidire somei hanagun nadi dibatte. Hoda mojim satto hangara manei milebo het guri hummo buribar oktot hummot somelakkoi. Tara somei satto hanat bujilakkoi. Sebar ebar ar hana bei pani no bore. Ar manei milebo hanokkon bidire jungo pani loi borelo. Hummo borinei Rangabi, hummo bore Rangabi Rekoji burire janilogoi. Jungo olode pani iye thoide jung ekko. Jungo borinei Rangabi Rekoji burire janilogoi. Rekoji buri eni saide jungo buri jeye. Te babilo, "Iyeno Bonobilajo horom." Te holo, "Har horom re, har horom, iyan Bonobilajo horom." Hanokkon jere Bonobilaje gorot firi elo. Rekoji ar hissu no holo. Se jere aro ekdinne Bonobilaje jarot gelo siger gora. Sedinne Rekoji buri manei milebore aro ekkan ham bajei dilo. Haman olode andacche ikko sil agun, andacche ikko sil alusan norom guri sijei dena. Sil ar sijeni. Tuo Rangabi sillo ikko pile loi sijar ar sijar. Mone mone dunduk hei hei sogo pani pelar. Indiye siger gotte gotte abada guri Bonobilajo ado badolan aro juri pollo. Senettei hoi udilo, "Ado badol juri pol, na jani honnyar hi al ol." Te goro mukke firi elo, goro hure lungine te rini saide ta mukkor agatte bipod. Sebeden te hi gurilo, ekkan mono alu togei ani dilo, aninei sillo jogai habinei sijebatte dilo. Hanokkono bidire alugan sijilo. Manei milebo alugan sijinei Rekoji burire dilogoi. Rekoji buri saide oi, sillo alusan sicche. Te mone mone babilo, sillo hingiri sijilo. Senette hoi udilo, "Har horom re, har horom. Iyan Bonobilajo horom." Se jere Bonobilaje gorot firi elo, Rekoji buri manei milebore ar hissu no holo. Nittage Rekoji buri buddhi olode hono ekkan duj dele degei dinei manei milebore hana. Mattor hono buddhiye hissu bo no uder. Sene te ta jibore Rekoji buri ebattei hobor dilo. Ta jibu lungilogi tara dimaijiye manei milebore hebattei temmang durilak. Tara thik gurilak, Mani milebore rede rani hei benne hor ode hobak Mani milebo dei jeyegoi. Indi mattor tara temmang gotte Bonobilaje sur guri bek hodani sunilo. Sene te redot ta mukko gum jai diye jagaganot ikko judo mile thoi dinei ta mukkore sorei dilo. Redo sombagor oktot, bege jokkene gum jadon, Rekkoji buri a ta jibo dijone milinei andarot bijirei bijirei Mani milebo mone guri siyot gum jatte milebore anilakkoi. Redo mai tara sibere habi hudi ranilak. Hebar oktot sande arun bari doro. Iyan Mani milebo era oi ne noi? Dole guri tara, hi hobo, dole guri tara porot erani rini selak. Sande siyan do Rekkojo era. Sade sade tara degonde ikko angul. Rekkoji jiboi holo, "Ibe do sijikko angul, ibe do sijikko angullu." Te daba daba Mani milebore selogoi. Te daba daba Manibore selogoi. Saide Mani milebo ta jagaganot te gum jar. Tara bujilak bule Mani milebo bodole Rekkoji burir nadinno habinei tara hadonde. Sebeden tara ok ak guri ogole durilak. Ok ak guri ogole durinei Rekkoji buri hani hani jogar pari pari holo. Har horom re, har horom. Iyan Bonobilajor horom. Tara Bonobilajore goba gobi gora durilak. Bonobilaje bek suninei halik bana ajilode. Salen, ei Bonobilajo pocchonan iyot olo thum, tumi bege jo gum. Thank you. Bekkunore arekbar patturu turu. Arek dinne arekko pocchondoi mui toma sidu em.